Buonasera, stasera vi leggo una bellissima poesia di Andrea Toffaletti, Sergio Barbon. El strapegava le scarpe sligade, taconade sul taco col carton. Gavea le ponte mastegade, pian pian camina Sergio Barbon. Par le vie scure e sconte, sercando un buso par dormir, magari un posto soto a un ponte, un toco de pan vecio da smorfir. Sergio se cucia lì da baso, soto un portego spisaiado. Se fa su la cuerta soto braso, ma ormai l'è meso ingiasado, sperando che forse diman no eser ancora morto, sbranado da un bruto can o butà ne l'Adese verso el porto. Sergio se sveia stramenciado, con la barba mesa spociada, impregnà dal vin che l'à fusilado, onta bisonta, dal fumo sporcada. Da quel visio deventà amigo, un toscan catà su da tera. El sbosegava da cani, mi ve digo, fasea pecà se te vardavi la siera. De colpo s'alsa un picion, scagasando su la giacheta sbregada. L'è la storia de Sergio Barbon, che l'à pasado n'antra giornada. Andrea Toffaletti. Questa poesia mi ricorda, ovviamente questo barbone io non lo conosco, non ho mai sentito parlare, però mi ricorda tanto un altro personaggio, sempre nel veronese, e dalle parti del mio comune. Io sono di San Zeno in Montagna e vicino a Pesina, nel comune, in una contrada di Caprino Veronese, c'era un signore, io lo chiamo signore, faceva la vita da barbone ovviamente, ma per me era un signore, perché lo vedevi sempre con questo passeggino, diciamo, mezzo distrutto, e questa bambolina dentro. A me faceva molta pena, ma ovviamente questo signore era noto a parecchie persone, sia a Pesina che nei dintorni del lago di Garda, in poche parole. E il suo nome e cognome non li conosco, però lo conoscevo come Berto da Pesina. Ecco perché vi ho letto questa poesia, proprio in ricordo di questa, oltre che del Sergio Barbon di Andrea Toffaletti, anche del Berto da Pesina, che per me è stato un personaggio, diciamo, che ha tutto sommato influenzato parte della mia giovinezza, ecco, insomma. Bene, grazie.